Awˬ ha teˇ chi hiˉ, Yeˍsuˆ mvuhˇ haw lonˉ htaꞈ dehˬ piˇ lawˬ ve, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 35 te leh 41 hk'a gaˬ. Yeˍsuˆ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ coˇ paˉ hpawˇ lo hkanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ la leh g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ htaꞈ htiˍ loꞈ la ve pa taw, haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ biˇ la chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ haw loꞈ k'oˍ awˬ mehˍ hpawˇ lo zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca nawˍ piˇ leh, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ nawˬ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi ve laˇ? tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ tu la leh mvuhˇ haw htaꞈ, Taꞈ iˉ gawˬ leh chehˇ-oˆ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ haw dehˬ k'ai leh taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw kawˆ ve le? Nawˬ hui yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ leh laˇ? tehꞈ yawˇ hui htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ hui kawˆ jaˇ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve, Chi hpaˇ a shuˍ le? Mvuhˇ haw leh g'uiˬ baˇ htawˇ yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve law, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ lehˬ hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ yonˍ ve k'o, kawˆ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Awˬ ha teˇ chi k'awˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ hk'aw chehˇ taˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 25 te leh 34. 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ yaꞈ la chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ ve a naˬ htaꞈ gu na-e laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve nyi ma hk'aw yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ hto piˇ maˇ haˆ. Hk'e te leh, chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo yawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo k'ai leh, yawˇ ve aˉ poꞈ htaꞈ ca htawˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ awˬ suhˍ yaꞈ la chehˇ ve teˇ cawˬ haˉ jehˇ sheˍ leh na-e la peuˬ ve htaꞈ yawˇ awˬ to shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw kanˇ paˆ tawˆ k'ai ve htaꞈ teˇ cawˬ haˉ g'a shiˍ ve pa taw, chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ yawˇ hpfuhˆ nyi leh, Ngaˬ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ a shuˍ htawˇ ve le? tehꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve tehꞈ shiˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ Yeˍsuˆ geh laˬ leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ boˆ sheˬ leh, awˬ lawn hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ hteˇ lehˬ hto maˍ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ nawˬ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ. Dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ-e loˬ. Nawˬ htaꞈ chehˇ sha la piˇ peuˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw hk'a biˇ cawˬ ve htawˇ, Yeˍsuˆ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ leh, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh yawˇ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ geh k'awꞈ la tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ law chehˇ ve yoˬ.